ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଫେସବୁକ୍‌ର ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଗୁଟେ ଆସି ସାରଲାନ। ସେଟା କାଣା କି ବଏଲେ ତମେ ଯେନ୍ ଭିଡିଓ ବି ଅପଲୋଡ୍ କରବାକେ ଚାହୁଁଛ, ସେଟା ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ନେ ଲେଖବାର୍ ପଡ଼ସି। ସେ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ନେ ତମେ ବହୁତ ସାରା ଭାବୁଥିବ କି ମୁଇଁ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ନେ ମୁଇଁ କାଣା ଲେଖମି ବଲିକରି। ତ ସେଟାକେ ତମେ କେନ୍ତା ୟୁଜଫୁଲ୍ କରବ, ସେ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ନେ ଫେସବୁକ୍ ଆଡ଼ୁ ଗୋଟେ ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଆସିଛେ, ମେଟା ଆଡ଼ୁ, ଚଲ ତମକେ ଦେଖାମି। ସେ ଭିଡିଓ ତମକେ ୟୁଜଫୁଲ୍ ଲାଗଲେ ତ ଭଲ୍ ଅଛେ, ଆଉ ୟୁଜଫୁଲ୍ ଏକା ଲାଗବା, ଚଲ ତମକେ ଦେଖାସି। ପହେଲା ତ ତମର ଫେସବୁକ୍ ଖୋଲିଦେବ। ଖୋଲି ସାରଲା ପରେ ପ୍ଲସ୍‌କେ ଯିବ, ତାକେ ତମେ ରିଲ୍ସ ଅପଲୋଡ୍ କରୁଛ, ରିଲ୍ସକେ ଏନ୍ତା ଦବାବ। ତ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନେଇ ସାରିଛେ ନା, ଦେଖିଥିବ ଗାଇସ୍। ତ ମୁଇଁ ଭିଡିଓକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମି। ଦେନ୍ ତାପରେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇନେ ଗୋଟେ କ୍ୟାପସନ୍ ବୋଲିକରି ଗୋଟେ ଅପସନ୍ ଅଛେ, ସେ କ୍ୟାପସନ୍‌କେ ମାରବ। ଏଟା ହଉଛେ ଏକା ଫେସବୁକ୍‌ର ନୂଆ ଅପଡେଟ୍। ଏଟାକେ ମାରବ। ଏଟା ମାରଲେ ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଲୋଡିଂ ନଉଛେ, ଏଟା ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ଲାଗବାର ଲୋଡିଂ ନଉଛେ। ଯେନ୍ତା କି ତମେ ଯେନ୍ ଭିଡିଓ ବି ବନେଇଥିବ, ସେ ହିସାବେ ପୁରା ଫୁଲ୍ଲି ତମକୁ ମଡିଫିକେସନ୍ କରି କରି କେନ୍ ଭଲିଆ ତମେ ଲେଖବ ଯେ ସେ ହିସାବେ ଏକା ଆସବା। ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଏଟା ଟିକେ କ୍ୟାପଚର୍ କରବାକେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗୁଛେ। ହେତ୍କି ବେଲେ ତକ୍ ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଫିଚର୍ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଆଇଡିକେ ନୂଆ କରି ଆସିଛ ବୋଇଲେ ଲାଇକ୍ କର, ଫଲୋ କର। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗୁଛେ। କାଏଁ ଯେ ସବୁ ଭିଡିଓ ଟିକେ ନିକି ନା ସେ ଫାଉଣ୍ଡ କରବା କେନ୍ ହିସାବେ ଲେଖମି ବଲିକରି। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗବା। ଦେଖମା କେତେବେଲେ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଗାଇସ୍, ଫିନିସିଂ। ହଁ, ଦେଖଲ ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଭିଡିଓଟା ଅପଲୋଡ୍ କରବାକେ ଚାହୁଁଛେ, ସେ ବିଷୟରେ ଲେଖା ଆସିଛି, ଦେଖ ନୂଆ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ନେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, "Want to leave your Facebook game? Check out my latest update on video description, game changer creator." ଦେଖ, ଏ ଦେଖ, ଫେସବୁକ୍ ଅପଡେଟ୍ ବିଷୟରେ ଯେନ୍ ମୁଇଁ କହିଥିଲି। ଦେଖ, creator tips, social media news। ତ ଏ ବିଷୟରେ ତମେ ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ ତମେ ଦେଇପାରବ। ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ଭିଡିଓର ଲାଗି ମୋକେ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ଟା ନୂଆ କରି ଆସିଛ ବୋଇଲେ ଫଲୋ କରିଦିଅନ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ ଗୋଟେ ପ୍ୟାରା ସା କରିଦିଅନ୍। ରହିଲି, ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।